Haꞈ loˍ haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ chehˇ-aw laˇ? G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ htaꞈ gu laˇ peuˬ ve pa taw, awˬ lawˉ peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2023 hk'awꞈ November ha pa 20 nyi, shiˉ peuˬ teˇ nyi, mvuhˇ nyi awˬ hk'aw lo g'aꞈ mi la peuˬ. Yaꞈ shawˉ naˆ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu lehˬ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ ve 8 maˬ ka naˆ 11, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ ve 8 ka naˆ 11. Yaˇ miˇ oˇ ve k'awꞈ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ ciˍ yanˍ laˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ htawˇ nawˬ htaꞈ maˇ ciˍ yanˍ. K'ai loˬ, venˇbaˆ taˇ k'awꞈ te tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Laꞈ sheh hk'aw lo haˉ pui shiˍ ka taˍ sheˍ laˇ? Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ a shu teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, hk'a sha sha-e te g'a ve kanˉ teˇ maˬ lehˬ, shu awˬ hk'oˆ lo venˇbaˆ taˍ leh venˇbaˆ nyi mawˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi mawˬ ve htaꞈ ceh cuˇ leh ngaˬ hui shu htaꞈ hk'a sha sha-e venˇbaˆ taˍ puiˉ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, India ve tawˇ hkawˇ teˇ maˬ cawˬ ve, shu ve hkuiˉ nu htaꞈ nawˬ maˇ tcuhˉ nyi-e te leh, shu yaꞈ k'aw juˇ ve htaꞈ nawˬ venˇbaˆ taˇ taˍ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haˍ g'awˇ ve yaˇ paˍ yehˇ teˇ g'aˇ ice cream a ngeu chawehˇ te ve le, a ngeu diˬ chawehˇ te ve hawˇ chehˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, sha hteˇ yaˇ hk'e le veuꞈ kehˬ k'aˇ kehˬ veuꞈ leh, sha hteˇ yaˇ teˇ g'aˇ laˬ leh ca na vuiˬ caˇ la ve, teˇ maˬ hk'aˬ ma hawˇ ve le k'oˆ ve, teˇ maˬ ve 300 cawˬ ve, 500 cawˬ ve, 1000 cawˬ ve tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, sha hteˇ yaˇ chi awˬ nyi nyi sheˍ leh, 300 ve teˇ maˬ heuˆ-a k'oˆ ve ce. Chi pa taw haˍ g'awˇ ve yaˇ paˍ yehˇ chi awˬ htoꞈ ma dawˇ le, po htoˇ po htoˇ sha hteˇ lonˉ yaˇ te ve, chi hk'e ve ice cream vuiˬ lehꞈ ve a kaꞈ, 1000 ve a vuiˬ caˇ ve maˇ heˆ, chi hk'e 300 ve a vuiˬ caˇ ve k'oˆ leh, nyi ma maˇ sha sha te leh, yawˇ hawˇ chehˇ ve 300 feuˇ ve teˇ maˬ piˇ-a ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, sha hteˇ yaˇ paˍ chi awˬ hk'e yawˇ po teˇ hk'awꞈ hkaˆ tawˆ leh hpu 500 ve teˇ k'oˆ piˇ laˇ ve ce. 500 ve teˇ k'oˆ piˇ leh, yaˇ paˍ chi k'awꞈ hk'awꞈ piˇ-a te ve teˇ yanˇ htaˇ, sha hteˇ yaˇ paˍ k'oˆ ve, Taˇ hk'awꞈ laˇ loˬ, ngaˬ awˬ 300 caˇ, nawˬ 200 yehˇ tehꞈ k'oˆ piˇ-a leh tawˆ k'ai ve yoˬ. Awˬ htaꞈ hpawˇ nyi-a k'o, sha hteˇ yaˇ hpehꞈ ve kaꞈ chi hk'e le 300 ve vuiˬ caˇ ve law tehꞈ dawˇ ve htawˇ, awˬ tehˬ awˬ na k'o, sha hteˇ yaˇ ve nyi ma hk'aw cawˬ ve, Oˇ, yawˇ haˍ g'awˇ jaˇ leh, chi ve g'a hawˇ caˇ chehˇ ve, ngaˬ caˇ tuˬ ve a ngaˬ hk'a biˇ maˇ caˇ, yawˇ kaꞈ pehˬ caˍ piˇ-a k'oˆ ve nyi ma hk'aw chi hk'e cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui a shu htaꞈ kaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ htaꞈ hpawˇ ve awˬ hoꞈ ha htaꞈ ceh nyi leh, shu htaꞈ venˇbaˆ taˍ ve laꞈ naw juˆ ve maˇ te tuˬ a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ puiˉ-a le, nawˬ shu htaꞈ laꞈ naw teˇ naw juˆ k'o, nawˬ hk'aˇ nawˬ kaꞈ le shehˆ naw, awˉ naw maˇ k'oˆ kaꞈ shehˆ naw nawˬ hk'aˇ nawˬ juˆ-a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ kaꞈ yehˇ puiˉ ve pa taw, ngaˬ hui shu htaꞈ laꞈ naw juˆ leh venˇbaˆ taˍ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ ve 8 maˬ ka naˆ 1 tehꞈ 11 maˬ awˬ hk'aw lo, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ shaˍlonˍ hk'aw hk'oˆ lo taˆ-e ve yoˬ. Mvuhˇ shawˉ bon yehˬ lonˉ hk'aw lo yawˇ teˇ pawˆ k'awꞈ k'ai leh bon maˍ chehˇ htaˇ, Hpaˍriˍsehˇ leh liꞈ bvuhꞈ paˍ awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ chi awˬ, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ htaꞈ sheh veu laˇ leh, Moˉseˍ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ k'o, chi hk'e haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve htaꞈ haˉ pui g'a baˬ pehˍ ve k'oˆ ve, nawˬ hk'aˬ hk'e te tuˬ le tehꞈ Yeˍsuˆ htaꞈ na nyi ve. Yeˍsuˆ teꞈ chiˉ maˇ k'oˆ piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ k'oˆ ve ce ceh teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ haˉ k'oˆ haˉ k'oˆ tiˉ k'oˆ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi, Nawˬ hui awˬ hk'aw lo venˇbaˆ maˇ cawˬ tehꞈ dawˇ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ lawˉ peuˬ haˉ pui baˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, chaw mawˇ teˇ g'aˇ htaꞈ taˍ leh, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ naˉ hk'a huˉ nyi-a ve chaw hk'a peu-eˬ, liꞈ bvuhꞈ paˍ kaꞈ Hpaˍriˍsehˇ kaꞈ hk'a huˉ nyi-a ve chaw hk'a peu-eˬ kaꞈ tawˆ k'ai ve. Awˬ leh meuˇ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaˇ miˇ htaꞈ na nyi piˇ ve tawˇ hkawˇ yaꞈ sheh ngaˬ g'aw taˍ ve Liꞈ hpu hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui nawˬ htaꞈ teꞈ chiˉ maˇ te laˇ laˇ k'oˆ ve, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ ngaˬ maˇ ciˍ yanˍ laˇ k'oˆ ve, Eˇ k'o, ngaˬ nawˬ htaꞈ maˇ ciˍ yanˍ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ venˇbaˆ taˇ k'awꞈ te tehꞈ k'oˆ piˇ ve taˍ ve g'a mawˬ ve yoˬ. K'o, awˬ lawn chi ve htaꞈ ngaˬ hui laiˉ pawˆ bon maˍ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a kaˇ jaw peuˬ ve awˬ lawn hpehꞈ htawˇ, yaꞈ shawˉ naˆ awˬ hk'aw leh chi ve awˬ hk'aw lo awˬ lawn nyiˇ maˬ henˇ yuˬ gaˇ ve, awˬ lawn oˇ ve nyiˇ maˬ awˬ hk'aw henˇ yuˬ gaˇ ve awˬ lawn chi aˬ htoꞈ ma le k'o, awˬ lawˉ peuˬ teˇ lawn chi, liꞈ bvuhꞈ paˍ leh Hpaˍriˍsehˇ hui teˇ hpaˍ ve nyi ma taˍ hk'aˇ, maˇ heˆ k'o yaˇ miˇ ma htaꞈ sheh veu laˇ leh hk'a biˇ caw ko nyi taˍ ve, chaw teˇ g'aˇ le le ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo haˉ pui baˬ tuˬ awˬ pon, haˉ pui teˇ shiˍ ka ve, haˉ pui shiˍ ka ve chaw teˇ hpaˍ ve nyi ma taˍ hk'aˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e cawˬ le k'oˆ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. K'o, chi hk'e le ve chaw teˇ hpaˍ ve nyi ma awˬ hk'aw lo, liꞈ bvuhꞈ paˍ Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ ve nyi ma awˬ hk'aw lo, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ k'oˆ ve chi ve htaꞈ chaw yaˇ daꞈ tuˬ po teh taˍ ve tehꞈ maˇ shawˍ leh, chaw yaˇ te g'a laˇ k'o teˇ pawˆ teˇ ciˍ yanˍ tuˬ ve, venˇbaˆ yuˬ tuˬ ve tehꞈ shawˍ ve chaw teˇ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo ha k'aˉ ve leh haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve chi maˇ cawˬ. Te yaꞈ ve chaw k'o, te yaꞈ k'oˆ-a ve hk'a shuˍ, venˇbaˆ yuˬ, tiˇ pehˍ cawˇ k'o tiˇ pehˍ, haˉ baˬ cawˇ k'o baˬ pehˍ, chi hk'e ve nyi ma cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'o, awˬ nu teˇ maˬ k'o, yawˇ hui lehˬ bon kanˉ shiˉ kanˉ te shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ, chi hk'e le bon hk'aw shiˉ hk'aw awˬ g'aˇ nuˇ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ venˇbaˆ taˍ leh venˇbaˆ ca leh haˉ pui baˬ tuˬ te ve pa taw, yawˇ hui teˇ hpaˍ lehˬ, bon hoˉ bon naˬ hpehꞈ ve k'oˆ kaꞈ, awˬ htaꞈ hpawˇ ceh hpehꞈ ve le. Hpaˍriˍsehˇ leh Saˍduˆkehˇ liꞈ bvuhꞈ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ chi awˬ htaꞈ hpawˇ ceh hoˉ naˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ k'o yawˇ hui chi, yawˇ hui te ve cawˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ liˇ Moˉseˍ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ vawˆ ce pa taw ngaˬ hui te ve cawˇ ve yoˬ ceh tiˉ yawˇ hui nyi ma hk'aw oˇ hk'e dawˇ ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ yawˇ hui chi shu htaꞈ ha k'aˉ piˇ ve nyi ma maˇ cawˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e g'a hpehꞈ ve le, aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e te ve le, ha k'aˉ piˇ ve na g'a piˇ ve k'o, yawˇ hui awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ hui hkawehˉ ve, chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ venˇbaˆ ca tuˬ awˬ pon hk'aˬ htaˆ kaꞈ dawˇ nyi chehˇ ve. K'o yawˇ hui teˇ hpaˍ chi a shu yawˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ maˇ shiˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ hui awˬ hk'aw lo venˇbaˆ maˇ cawˬ tehꞈ dawˇ ve chaw teˇ g'aˇ k'o, haˉ pui baˬ k'oˆ ve, k'oˆ gaˇ ve yaˇ miˇ ma chi venˇbaˆ cawˬ ve yoˬ, Moˉseˍ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teh ve, chi hk'e haˉ chaw te k'o haˉ pui g'a baˬ pehˍ ve k'oˆ a ve pa taw, yawˇ venˇbaˆ cawˬ ve yoˬ k'oˆ leh, haˉ pui shiˍ gaˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, nawˬ hui awˬ hk'aw lo venˇbaˆ maˇ cawˬ tehꞈ dawˇ ve chaw teˇ g'aˇ haˉ pui shiˍ baˬ k'oˆ piˇ htaˇ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shu yawˇ awˬ to k'awꞈ mawˬ la ve le, a shu yawˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ mawˬ la ve. Yeˍsuˆ maˇ k'oˆ a ve ceh k'o, a shu yawˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ maˇ mawˬ ve chaw chi teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ yawˇ hui teˇ hpaˍ chi chaw yaˇ paiˍ a laˇ k'o, cawˬ tu piˇ tuˬ ve, aꞈ kehˉ paiˍ a laˇ k'o, naˆ hpehˇ tuˬ ve, naˆ loˍ a tuˬ ve, hteˆ baˬ a tuˬ ve, naˆ shehˍ a tuˬ ve, naˆ yeꞈ a tuˬ ve ceh dawˇ nyi leh, lehˬ shu htaꞈ maˇ ha k'aˉ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ chaw chi hk'e ve teˇ hpaˍ ve nyi ma awˬ hk'aw daꞈ ve dawˇ hk'aˇ maˇ cawˬ. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve dawˇ hk'aˇ ceh tiˉ uˉ peunˍ chehˇ ve yoˬ. K'o, venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ yawˇ hui awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ ve pa taw, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve k'oˆ ve chi yawˇ hui awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ. Chi pa taw leh, haˉ pui shiˍ ka taˍ ve, maˇ heˆ k'o shu htaꞈ venˇbaˆ taˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve nyi ma taˍ hk'aˇ lehˬ, liꞈ bvuhꞈ paˍ leh Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ leh haˉ pui shiˍ g'awˆ ka ve chaw teˇ hpaˍ hk'e le, awˬ na lo ngaˬ k'oˆ taˍ ve hk'e le ve nyi ma taˍ hk'aˇ cawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui laꞈ sheh hk'aw haˉ pui shiˍ g'awˆ ka sheˍ laˇ? Shu htaꞈ venˇbaˆ taˍ tuˬ ve, shu htaꞈ teˇ ceuˬ ceuˬ k'oˆ tuˬ ve, laꞈ naw juˆ tuˬ ve gu chehˇ laˇ? Haˉ pui shiˍ ha g'awˆ baˬ loˬ, haˉ pui shiˍ taˇ ka taˍ loˬ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ kaꞈ, venˇbaˆ cawˬ ve chaw deˇ deˇ hpehꞈ pa taw, na g'a daꞈ piˇ tuˬ tiˉ maˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve. K'o, nyi ma teˇ maˬ yuˬ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve nyi ma taˍ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve nyi ma taˍ hk'aˇ k'oˆ ve chi, aˬ htoꞈ ma le? Venˇbaˆ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ k'o, venˇbaˆ cawˬ ve tehꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ ve, chi Yeˍsuˆ ve kanˉ yoˬ le. K'o, chaw yaˇ hk'a peu-eˬ venˇbaˆ cawˬ ve kaꞈ maˇ shiˍ ve pa taw, venˇbaˆ maˇ cawˬ dawˇ ve chaw teˇ g'aˇ haˉ pui shiˍ baˬ tehꞈ k'oˆ ve chaw, chaw yaˇ k'oˆ ve chaw a shu kaꞈ maˇ biˇ, a shu kaꞈ maˇ lawꞈ. Venˇbaˆ cawˬ ve deˇ deˇ yoˬ. Chaw k'o, nawˬ kaꞈ maˇ biˇ, yawˇ kaꞈ maˇ biˇ, ngaˬ kaꞈ maˇ biˇ a ve, maˇ lawꞈ a ve a. Aˬ htoꞈ ma pa taw, chaw teˇ g'aˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ a nawˬ suhˉ k'awꞈ jehˬ tuˬ te gaˇ ve le tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. K'o, te yaꞈ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, awˬ kaˍ awˬ nu yaꞈ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ venˇbaˆ k'awꞈ ca leh, suhˉ k'awꞈ jehˬ leh chi hk'e te oˇ hk'e te k'oˆ ve chaw a ciˉ kaꞈ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ cawˇ a ve chaw teˇ g'aˇ chi awˬ kaˍ awˬ nu chaw teˇ g'aˇ htaꞈ yawˇ suhˉ jehˬ ve k'oˆ ve chi kaꞈ maˇ cawˇ. Te yaꞈ ve chaw teˇ g'aˇ k'oˆ ve chi, awˬ kaˍ awˬ nu ve te yaꞈ ve chaw htaꞈ teˇ pawˆ yawˇ nawˬ yaꞈ ve law tehꞈ k'oˆ tuˬ ve awˬ lawn maˇ cawˬ le. Chi pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ ceh tiˉ nawˬ yaꞈ ve yoˬ, ngaˬ yaꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh suhˉ jehˬ laˇ g'a ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, awˬ kaˍ awˬ nu ve chaw teˇ hpaˍ chaw te yaꞈ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ mawˬ k'o, cheꞈ caˇ tuˬ ve naˉ ne maˇ laˇ awˬ hkawˇ k'oˆ k'o, cheꞈ caˇ tuˬ ve, tzuhꞈ suhˍ tuˬ ve, yeꞈ nehˆ tuˬ ve, hk'a mehˍ te piˇ a, hk'a suh te piˇ a, nyi ma hk'aw chi hk'e dawˇ ve, ngaˬ hui chaw yaˇ nyi ma hk'aw. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve nyi ma awˬ hk'aw oˇ hk'e maˇ dawˇ. G'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ, oˇ, yawˇ venˇbaˆ cawˬ leh g'a te ve, yawˇ venˇbaˆ htaꞈ ponˬ piˇ gaˇ ve, venˇbaˆ htaꞈ ponˬ piˇ gaˇ ve pa taw, yawˇ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ na g'a piˇ ve mehˆ shiˍ cawˬ ve. Oˇ ve chi awˬ paˉ pawˬ ve maˇ heˆ le. Yawˇ ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ na g'a piˇ ve pa taw, yawˇ htaꞈ k'awꞈ gu piˇ gaˇ ve mehˆ shiˍ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ maˬ chi, ngaˬ kaꞈ nawˬ htaꞈ maˇ ciˍ yaꞈ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ venˇbaˆ taˇ k'awꞈ te. Venˇbaˆ taˇ k'awꞈ te k'oˆ ve chi, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ nawˬ a shaꞈ teꞈ ve chi lehˬ, daꞈ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ loˬ tehꞈ, a hkaw-anˬ teˇ pawˆ k'awꞈ piˇ ve yoˬ le. Ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ bon maˍ htaˇ k'o, naˉ nyi pawˆ teˇ pawˆ ve a hkaw-anˬ k'awꞈ g'a taˍ ve yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi a shaꞈ leh htaˇ hk'a gaˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon maˍ ve hk'aˇ suh g'aꞈ toˇ leh te caˍ te taw ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la ve yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve nyi ma taˍ hk'aˇ chaw, te yaꞈ ve chaw htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ leh haꞈ yuˬ piˇ ve, mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ k'awꞈ la ve htaꞈ awˬ pa-oˬ, venˇbaˆ hpehˇ piˇ leh haꞈ yuˬ piˇ ve hk'e le. Yaˇ miˇ ma chi teˇ g'aˇ kaꞈ ngaˬ maˇ ciˍ yaꞈ k'oˆ ve, nawˬ kaꞈ ngaˬ maˇ ciˍ yaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, venˇbaˆ taˇ te k'oˆ leh, venˇbaˆ kaꞈ hpehˇ piˇ leh haꞈ yuˬ piˇ ve k'oˆ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, venˇbaˆ yaˇ teˇ g'aˇ, venˇbaˆ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o, ga piˇ ve le. Venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve tiˉ mehˆ, yawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon ga piˇ ve htaꞈ pa taw ceh tiˉ, chaw chi teˇ g'aˇ lehˬ, venˇbaˆ yaˇ awˬ hk'aw lo tehꞈ G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ la g'a ve yoˬ tehꞈ yonˍ ve pa taw, yaˇ miˇ ma chi htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi htaiˍ hk'awꞈ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve teˇ maˬ chaw, chaw teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ te yaꞈ ve pa taw, yaꞈ ve oˇ ve teˇ maˬ cuˇ leh teˇ co-e ma a shaꞈ teꞈ ve teˇ co-e hk'a lehˬ, yawˇ htaꞈ dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ tuˬ ve maˇ hpehꞈ tcuh piˇ. Yawˇ chi teˇ ceuˬ te yaꞈ k'o, chi teˇ ceuˬ htaꞈ yawˇ dawˇ hpfuhˆ aˉ leh yawˇ a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ co-e, hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ yawˇ maˇ k'awꞈ te yaꞈ htaˇ, yawˇ a shaꞈ teꞈ ve chi ve htaꞈ k'awꞈ daꞈ tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ dawˇ law ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Maˇ hkawˇ teˇ hkawˇ cawˬ ve le, ပျက်အစဉ် ပြင်ခဏ k'oˆ ve, Laˇ huˍ hkawˇ g'a k'oˆ k'o awˬ hk'aw leh, luˬ k'ai ve k'oˆ ve chaw maˇ gu-a k'o awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ luˬ ve te leh, oˇ awˬ leh hk'a gaˬ hk'a leh luˬ k'ai ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ gu-a k'o hk'aˬ teˇ taw taˍ gu-a k'o chi teˇ taw htaꞈ tanˬ leh daꞈ k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chaw yaˇ miˇ ma chi teˇ g'aˇ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve nyi mawˬ k'o, chi hk'e te hpehˇ baˬ piˇ k'o leh, yawˇ lehˬ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ te yaꞈ leh venˇbaˆ hpehꞈ leh luˬ k'ai tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ pawˆ yawˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ-a ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ htaꞈ tanˬ leh yawˇ te yaꞈ ve hk'a peuˬ k'o chaw, chawꞈ ceh cheˇ aˉ leh awˬ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ caˉ k'ai ve a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ chaw, daꞈ k'ai ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ dawˇ law ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, chaw moˍ chaw cuˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, hk'aˆ hk'aw lawˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui chehˇ taˍ ve teˇ yanˇ, Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ, liꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ hk'a shuˍ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'aˇ nuˇ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ haˉ pui baˬ tuˬ awˬ pon, venˇbaˆ taˍ tuˬ awˬ pon, hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw g'aꞈ tawˆ tuˬ awˬ pon, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw shawˍ baˬ tuˬ awˬ pon, chaw moˍ chaw cuˇ awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ g'a tuˬ awˬ pon, yaꞈ taw suh leh chaw geh mehˆ hpfuhˇ maˇ tawˍ haˆ tuˬ awˬ pon te piˇ tuˬ dawˇ nyi chehˇ laˇ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi hk'e te maˇ hpehꞈ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na te yaꞈ ve htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na laꞈ sheh hk'a dehꞈ yuˬ g'a-e laˇ-oˬ ve aꞈ kaꞈ, venˇbaˆ maˇ taˍ ve k'oˆ chaw, venˇbaˆ k'awꞈ te tuˬ awˬ g'aˇ piˇ ve laˇ k'oˆ k'o, maˇ k'awꞈ heˆ-oˬ. Yawˇ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ k'awꞈ hpeuꞈ maw piˇ leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ gu te piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a shuˍ yoˬ. Maˇ biˇ maˇ lawꞈ ve chaw teˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve dawˇ teˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Te yaꞈ te hpiˆ ve chaw teˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬliˇtawˇhkawˇ htaꞈ ca na yuˬ leh maˇ ca te biˇ g'a ve chaw teˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh ngaˬ hui htaꞈ na g'a laˇ ve, ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh ngaˬ hui htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui kaꞈ venˇbaˆ ponˬ ve chaw teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ taˍ ve pa taw, ngaˬ hui kaꞈ awˬ nu ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ na g'a piˇ ve, haꞈ piˇ ve, venˇbaˆ hpehˇ piˇ leh, paiˍ ve chaw htaꞈ k'awꞈ cawˬ tu piˇ ve, k'ai maˇ gaˬ ve chaw htaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai piˇ ve hk'e le, teˇ geh cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ ga daꞈ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ chawˇ te daꞈ ve leh haꞈ daꞈ ve k'o, chi tcuhˉ kuiˬ awˬ hkui hk'a biˇ tawˆ la tuˬ yoˬ. Chi pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ maˍ daꞈ sheˆ daꞈ-a veuˬ. Venˇbaˆ taˍ leh ciˍ yaˍ fawˉ mehˍ daꞈ ve maˇ heˆ naˉ, maˇ cawˇ k'o maˇ cawˇ ve tehꞈ k'oˆ maˍ, yawˇ maˍ daꞈ leh maˍ daꞈ sheˆ daꞈ-a veuˬ. Gu tuˬ awˬ pon loˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'o, venˇ maˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo g'a gu gu ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve hk'aw teˇ geh cawˬ tu daꞈ-a veuˬ. Laꞈ sheh hk'aw lo ka taˍ ve haˉ pui shiˍ htaꞈ g'awˆ baˬ taˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo paiˍ ve chaw htaꞈ cawˬ tu piˇ leh, awˬ g'aˇ nuˇ ve chaw htaꞈ sheh k'ai piˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh nyi ma laꞈ sheh caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yehˬ k'a awˬ hk'aw maˇ k'oˆ, hk'aˆ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te biˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ piˇ-a. Haˉ pui shiˍ htaꞈ g'awˆ baˬ loˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve bon hawˉ lo, teˇ haˉ maˇ gawˬ lehˬ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a zuhꞈ g'aˇ g'a jehˇ taˍ ve hk'a shuˍ daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui maˇ biˇ maˇ lawꞈ ve chaw teˇ deˇ hpehꞈ ve pa taw, chaw teˇ g'aˇ htaꞈ nyi bawˬ leh chaꞈ naˍ leh venˇbaˆ taˍ leh venˇbaˆ maˇ hpehˇ g'a leh, venˇbaˆ ca ve awˬ hk'aw lo te ve chehˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, liꞈ bvuhꞈ paˍ leh Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ hk'a shuˍ laꞈ sheh hk'aw haˉ pui shiˍ ka taˍ leh shu htaꞈ luˬ tuˬ te chehˇ ve chaw hk'e ve hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, oˇ hk'e maˇ heˆ. Teˇ yaꞈ ve chaw htaꞈ na g'a piˇ leh venˇbaˆ hpeuꞈ maˍ piˇ ve awˬ hk'aw lo, venˇbaˆ hpehˇ piˇ leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ cawˬ la tuˬ ga piˇ ve hk'e, ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui kaꞈ oˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve hk'e le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ puiˉ la hpehꞈ tuˬ kaꞈ yaꞈ nyi teˇ nyi ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ awˬ suhˉ hk'aw ngaˬ hui g'a peuˬ ve hk'e, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve, ca caˇ g'aꞈ caˇ ve, mui caˇ vaˇ caˇ ve, ciˇ caˬ hu caˇ ve htaꞈ tanˬ leh kanˉ g'a te tuˬ dawˇ law taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui te k'ai chehˇ htaˇ, hk'aw ve naˬ ve luˬ ve sheˆ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a ponˬ hpehꞈ ve hk'e, awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ taiˍ leh awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ te puiˬ tuˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui dawˇ law taˍ ve hk'e awˬ bon g'a tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui te ve maˇ biˇ kaꞈ, ngaˬ hui te ve kanˉ awˬ hk'oˆ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ leh loˍ ve awˬ bon shinˉ naꞈ laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve a loˍ ngaˬ hui te puiˉ la hpehꞈ tuˬ, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ sheh yuˬ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha keunˍ ve hk'e piˇ laˇ leh awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw yehˇ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ. Teˇ nyi ma G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ yanˇ naˍ riˍ htaꞈ awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw awˬ yanˇ htaꞈ ve hk'aw leh yehˇ puiˉ tuˬ ga laˇ sheˍ. Nyi ma awˬ hk'aw hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ chehˇ ve shoˍ shaꞈ chehˇ ve awˬ hpawˇ miˇ ma awˬ kaˬ lo na maˇ g'a daꞈ ve, venˇbaˆ taˍ daꞈ ve teˇ hpaˍ, yehˬ law k'a law teˇ hpaˍ, yaˇ law duˬ law teˇ hpaˍ, hpu law shi law teˇ hpaˍ, kanˉ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh, g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha-oˬ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ te luˬ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ pa taw, neˇ haiˬ va hk'aw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ yaw maˇ k'a leh, teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ leh awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ htaꞈ tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'aˇ leh ponˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. Awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ sheˍ tehꞈ ngaˬ hui bon lawˬ ve yoˬ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, naˬ gu chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ venˇbaˆ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha hpehˇ laˇ leh, naˬ ve gawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ ve hk'aw gu na laˇ-oˆ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ laꞈ sheh chi pui leh ngaˬ hui htaꞈ g'awˬ to laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ ve, veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ maˇ cawˬ ve, maꞈ pa taw g'a hpaw g'a jawˇ toˇ chehˇ ve, g'a tuꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve, ngaˬ hui ga piˇ hk'e ga piˇ g'a ve hk'e ga piˇ g'a hpehꞈ tuˬ leh, yawˇ hui loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ tehꞈ kaꞈ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ htaˇ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ puiˉ hpehꞈ tuˬ kaꞈ, yaꞈ nyi awˬ pon chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ ve a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi maˇ k'oˆ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, yaˇ cuˬ shi fuˉ koˆ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, ngaˬ hui ve awˬ hkuiˉ awˬ maˇ, ngaˬ hui ve awˬ haiˬ awˬ haˆ awˬ pon hk'a gaˬ yehˬ k'a teˇ maˬ hk'aw hk'a chehˇ taˍ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ, awˬ to htaꞈ caˉ daꞈ ve chehˇ ha cawˬ sha ve caˇ mehˍ dawˬ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve, nyi ma htaꞈ caˉ daꞈ ve G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ leh, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve, a shaꞈ teꞈ ve nyi hk'aˇ suh ve hk'a biˇ cawˬ ve pa taw, teˇ nyi le G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ leh awˬ bon g'a ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ yehˬ k'a awˬ pon bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ pon piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi htaꞈ a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ceh tiˉ ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. A menˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.